Yáʼátʼééh, Atsʼíís dóó Naałniih yikʼi dadéezʼį́ʼígíí CDC deiłnínígíí éí, hazééʼ dóó háchį́į́h bąąh naanátʼáhígíí éí nee hólǫ́ǫgo Dikos Ntsaaí 19 bee wójíhígíí bitsʼąą ádaa áhólyą́ą doo daaní. Hasłą́ągi naanáago, 6 adéesʼeez nihitaʼ nahazʼą́ągo ádanołsingo nihá nantłʼago éí, hazééʼ dóó háchį́į́h bąąh naanátʼáhí bee naanáago éí ná yáʼátʼééh daaní ałdóʼ. Nizééʼ dóó nichį́į́h bąąh naanátʼáhí éí tʼáá ákwííjį́ táánánígis, tó sido dóó táláwosh bee. Díí hazééʼ dóó háchį́į́h bąąh naanátʼáhí, tʼáá shí ádeeshłííł jinízingo, éí doo nantłʼagóó dóó tʼáadoo nálkadí ázhdoolíiłgo átʼé. Díí táaʼgo bee ázhdoolííł. Atsiiʼ bikʼinaaltihí, tsiighá bee beʼetłʼóhí dóó naaltsoos ahwééh biiʼ naajihí. Naaltsoos ałníiʼgóó náá ahádííłgish. Áádóó atsiiʼ bikʼinaaltihígíí ałníiʼgóó náá ałhaadíníłdił. Áádóó ahwééh biiʼ naajihí naaltsoos aháíníłgizhę́ę łaʼ atsiiʼ bikʼinaaltihí ałníiʼgi bikʼi ndííłtsos. Áádóó atsiiʼ bikʼinaaltihí ałníiʼjįʼ naaltsoos yę́ę bikʼijįʼ ałhaadíníłdił. Tsiighá bee beʼetłʼóhí biníká dííłtʼih. Ałníiʼgi ałnáńdíínił. Áádóó tʼááłáhádę́ę́ʼgo áłtsʼíísígo łahjígo biih dííłjił. Áádóó niniiʼ bąąh ndííʼááł, nijaaʼ bináago ahándííłtʼih. Díí átʼéego. Hágoshį́į́, hágoóneeʼ. Éí tʼéí bee nihił hodeeshnih nisin.